Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Nihin hi ka caah ni sunglawi tuk a si. Zeicah ti cun nihin hi ka chuah ni si. Kum 55 ka tlin ni si. Nu hi kum chim an duh lo le kei cu ka chim thluahmah, zeicah ti cun Bawipa ṭhatnak ruangah nihin ka chuah ni a phan kho ka si. Bawipa nih kum 55 tiang lam a ka hruai i Pathian a rian ṭuan kho dingin Bawipa nih a ka thim ca zongah hin kaa lawm tuk i ka kum hi ka chim peng. Nihin hi kum 55 ka tlin ni si i Pathian rian ka ṭuannak in 1991 in Pathian rian ka ṭuan i 33 a tling cang. Cun CBMC ah tu thla bak hi Pathian rian caan tling in ka ṭuannak hi kum 12 a tlin thla a si. Cun nu bu ah Pathian zaangfahnak in ka tlin tlak lo bu ah kum 6 ka ṭuan chih i hi kum 12 chungah hin te Bawipa nih hin a rian ṭuan dingah atu bantukin a ka chim hi a mak ngaingai. Bawipa hi thangṭhat lo khawh ka si lo, Bawipa sinah i lawmh lo khawh ka si lo. Nihin hi a sunglawi tuk tiah chim lo khawh ka si lonak cu Baibal siang ka kai lio ah thi dingin rak ruahmi ka si, a thi dengmangmi dirhmun ah ka rak dir. A nung lai tiah an rak ka ruat lo, ka rak zawt tuk tikah khan. Asinain cu chung cun Bawipa nih a ka luatter. Cu hnuah hnuk cancer in Bawipa nih damnak a ka pek. Cun endometrial polyps an ti i hlai zazok lo ahcun cancer ah a cang kho timi dirhmun in Bawipa nih an ka hlai le damnak a ka pek hoi. Canada ah gospel team meeting kan kal, CBC USA nu bu EC meeting kan kal pah in gospel team kan kal pah i ka khan accident kan tong i fak tuk in pe 50 hrawng a thukmi ah khin motor nih a kan zuanpi ko nain Bawipa nih kan nun a kan himter. Nihin ni tiang Pastor Anu Singh khi tu tiang ah khin a tuar peng hi kai a ruh hi a kiak dih le te operation surgery tuah in tu tiang khi a tuar. Cu chung zong cun Bawipa nih nunnak a kan zuah rih i Pathian hi lawmh lo khawh le thangṭhat lo khawh ka si hrimhrim lo timi kha nan sinah tete khan ka duh. Vei nih David siangpahrang pa nih Psalm 103 chung i a chimmi kha, maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte, amah cu thangṭhat tuah. Ka nunnak hi thihnak chungin a ka chuah i ka zawtnak vialte a ka damter i ka nun hi ṭhatnak in lam a ka hruai i cucaah cun ka no peng a ti bantuk hin 55 ka si nain atu hin 55 ka lo lo ti ko u. Bawipa ṭhatnak si cu, Bawipa ṭhatnak a si. Keimah ti khawhnak, keimah ṭhatnak, keimah i ven khawhnak pakhat hmanh um lo. Pathian ṭhatnak thawng, Bawipa ka cung i a ṭhat tuk ruangah le ka cung i a vel le a zaangfahnak thawngin nihin ni ah hin kum 55 ka tling i Pathian a rian ka ṭuan zong hi ka va ṭuan hnu ah khan on and off a si caah khan te kan ram a buai ruangah pehtlai tein Pathian rian ka ṭuan lo nain Pathian rian ṭuan hram kai thawknak in kum 33 tiang Cun hika CBMC zongah kum 12 chung Bawipa nih a rian ṭuan ding i caan ṭha a ka pekmi hi Pathian sinah lawmh lo awk ka ṭha lo. Keimah fimthiamnak pakhat hmanh aa tel lo. Pathian nih a rian ṭuan dingah chiti a ka thuh ve ca tu ah khin a si ko. Cucaah cun Pathian sinah hin lawmh lo awk ka ṭha lo timi kha hika zawn ah hin van chim ka duh le tu thla chung cu Bawipa sin i kaa lawmh i Bawipa ka cung i a ṭhatnak ka rel cuahmah lio ah khin minung sinak in minung ka si ve caah hin ka minung sinak nih nifatin te ka nunnak ah a ka tei maw? Ka minung sinak, minung lungthin in ka nunnak hi ka hmang maw? Nihin ka nunnak ah hin Pathian sunparnak langhternak ca dingah le Pathian pakhatnak ah chia loin ka minung sinak hna hi ka minung lungput hin ka um sual maw ti ka ruah pah cuahmah lio ah khin kan hnu zarh hmasa lio ah pastor nih hika hin youth pastor a si tiin ka ruah i ka palh sual ahcun a si ko tiin ka ruah i fapa tlau pa kong a chim. Fapa tlau pa kong a chim cuahmah lio ah khan ka thinlung ah sermon a ra thluahmahmi cu fapa tlau pa i a upa thinlung put kha si. Fapa tlau pa i a upa a nun, a thinlung put, a nunnak i a lungput kha ka thinlung ah hin sermon ah a ra thluahmah. Le cucu zei bantuk nunnak dah a si timi kha hika chungah hin, nihin zongah hin keimah ka thinlung i a ummi te kha Baibal nih a kan hmuhsakmi, ka thinlung i ai sermon thluahmahmi kha hika zawn ah hin nan sinah share kan duh ve hna. Phuan le chim zong ka duh i thazaang i lak ṭi u sih ti zong kha ka duh caah hi Baibal ca hi ka van i thim i ka Baibal ca thimmi cu Luka Thawngṭha a ngan 15, Luka Thawngṭha a ngan 15 kha chung kha a si lai i 24 in ka van rel hmasat lai i, cun 25, 27 tiang kha ka hin an van kan tarpiak lai i, 24 kha cu a pa i bia a si. Zeicahtiah hi ka fapa hi a rak thi, sihmanhsehlaw atu cu a nung ṭhan, a rak tlau, sihmanhsehlaw atu cu ka hmuh ṭhan cang, a ti. Cuticun puai tuah hram an thawk. 25 in ka van rel rih lai, 27 tiang kha. Cu lio ah cun a fapa upa u kha lo ah a um. A hung tlun i inn a hun naih tikah khin hlasak thawng le lam thawng a theih. An sal pakhat kha a auh i, zeidah an tuah tiah a hal. An salpa nih cun, na naupa kha inn ah a ra tlung ṭhan i, dam te le him tein inn a phak ṭhan caah na pa nih cawthau te khan a thlahlauh, tiah a ti. Fapa upa u cu a thin a hung tuk i, inn chungah khan a lut duh lo. Cucaah a pa kha a va chuak i, ra lut ko, tiah a lem. A pa cu a thawh i, zohhmanh, kum hi zat riangruang sal bantukin na rian ka ṭuan i, voikhat hmanh na nawl ngai loin ka um bal lo. Zeidah na ka pek? Ka hawikom he i nuamhnak caah meheh pakhat hmanh na ka pe lo. Sihmanhsehlaw hi na fapa thilri vialte hlawhhlangnu sin i a hlolak dihtu hi inn a hung tlun ṭhan tikah cawthau te kha na thahpiak, tiah a ti. Cun a pa nih cun a leh i, ka fapa, nang cu inn ah a zungzal in na um i ka ngeihmi vialte cu na ta an si dih. Tuchun caan ah kan zate i ruahṭi ding i ka duhmi cu minung lungput tiin a tlangtar ka van tar lai i ka khen kho lo men. Sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu ka sermon ah khan a van lang thluahmah te ko lai i minung lungput, minung kan lungput timi hi van chim ka duhmi, van i ruahṭi ka duhmi cu si. Hika zawn ah hin fapa tlaupa tuanbia kha kan theih ngaimi, aho paoh nih fapa tlaupa a tuanbia hi chim ngaimi a si. Kan hnu zarh hmasa pi zongah khan van chim pah a si. Fapa tlaupa le a pa kong, fapa tlaupa a pa sinah ro a hal i, ro a hal hnuah lam hlapi ah a va kal i, a nun kha duh tawk in, a duhmi paoh kha a va tuah i, nun duh dim in a nun kha a va hman hnuah sual ai ngaichih i, ka tho lai i ka pa sinah ka kir ṭhan lai. Na fa ti awk hmanh kai tlak ti lo ti, a sual ai ngaichih, a sining vialte ai hmuh tikah a pa sinah a van kir tikah nifatin te dongcat loin a rak hngak i, a tlun lai, a kir lai kha a rak zoh i a rak bawhtu a pa nih lunglawm tein a rak dawn i, a fapa a tlaumi, a thi ti awk tlak in a tlaumi pa a rak kir ṭhan tikah a pa ai lawmhnak le a pa nih a sualnak, a tlinlonak a ngaihthiam i taktak ahcun, pastor nih a sermon cang i, ro rak ka pe ti cu nangmah he kai saing ti lo, ka caah na thi cang tinak kha si cu mu. Ro cu thih hnu lawngah i pekmi si cu aw. A caah amah a fapa hniang caah a thi cangmi pa nih khan, a pa hringtu pa nih khan, anih caah cun a fahniang a tlaumi kha zeitik hmanh ah a rak thi lo. A thinlung ah hin a thi lo. A dawtnak hi a zor lo. A caah a zaangfahnak, a zawnruahnak, a cung i thinlung a putmi kha a tlau bak lo. Nifatin te zeitik dah a rak kiar lai, a rak kiar te hnga maw tiah a rak kiarnak ding lam kha zoh in a orh peng ko lio ah a rak kiar taktak tikah ai lawm tuk i a thlahlauh e ti. Cu lio ah cun a pa bantukin a rak i lawm kho ve lomi a upa lungput kha a mak tuk. A upa lungput cu zeitindah a si ka hin? Lo ah a rak um i cu lio ah cun a rak tlun tikah khan e ti. A rak tlun tikah hlasak thong le lam thong a theih tikah zeidah a cang tiah an sal pakhat kha a auh i a hal tikah cun cu salpa nih cun a timi cu, "Na nau a tlaumi kha, a thi tiah ruahmi kha a rak tlung ṭhan, a rak kiar ṭhan i na pa cu ai lawm tuk i cawthau hme tein a thlahlauh e," a ti. Cu tikah hika hin a ṭialmi cu, "A thin a hung tuk," a ti. "A thin a hung tuk." Zei ruangah dah a thin hun? A nau a si komi, a chuahpi a si komi pa, thisen khat a unau, a nau taktak te a rak kiar tikah ai lawm bak lo. "A thin a hung tuk," a ti. Cu tikah zei si? "Inn chungah a lut duh lo ee," a ti. A thin a han tuk lawng kha si loin a nuar. A nuar le inn chungah a lut duh lo le a pa cu a va chuak i a pa nih khan a va lem ee, a ti. A pa nih a va lem tikah zeitindah a ti? "Zohhmanh," a ti. A bia hi, Lai atu vei holh cun a bia bo ngai cu, a hngal ngai cu, hi fapa upa a bia hi. A pa cu a thawh i a ti, a hme 29 ah khan, "Zohhmanh, kum hi zat riamruam," hika hin cun riangruang a ti maw, ai palh maw ka thei lo, Laiholh ka thiam lo ca si hnga maw, "sal bantukin na rian ka ṭuan i," a ti, "voikhat hmanh na nawl ngai loin ka um bal lo. Zeidah na ka pek? Ka hawikom he i nuamhnak caah meheh pakhat hmanh na ka pe lo. Sihmanhsehlaw hi na fapa hi," a bia hei bo ning khi ruat hmanh uh, "hi na fapa hi," a ti. "Ka nau" zong khi hei ti ding si ko cu, upatnak te he a pa, hringtu a pa sinah "hi na fapa hi," a ti. "Thilri vialte hlawhhlangnu sinah a hlohlak dih hnu in, a hlohlak dihtu hi inn i a hung tlun ṭhan tikah cawthau te kha na thahpiak," tiah a ti. A pa cung i a thin hun tuknak, a naupa a rak kir a thin a hang, a pa nih a cung i amah ai ruah khawhmi, a hmuh khawhmi thil hmete tuah kha a tuahpiak lo tikah a pa cungah bia puampuam in, bia fakfak in, ning hngal ngai in a pa kha a ti. "Hi na fapa hi, thil vialte a soksamtu," a soksammi cu amah thil si lo cu, a fapa nih a tin hnga ding a ro te kha va si ko cu, cu cungah cun dah a thin han cu. Cun a thi dingmi a chuahṭi te a rak kir komi kha i lawmh loin cu cawthau pakhatte a hme tein a thahthlauhmi te kha, cu thil nih cun a taktak ah cun amah thil chung zongin a si lo, a pa nih amah neihmi tein a thahthlauhmi kha a thin a hang rih cu, a pa kha bia fakfak in a ti rih. Cu lawng si loin hika zawn ah hin hi fapa nih hin a bia a fah lawng kha si loin a nun, a thinlung put, amah le amah zeitindah ai ruah i a naupa cungah zei bantuk lungput dah a neih i a pa cungah zei lungput dah a neih ti kha fiang tein ka hin kan hmuh khawhmi a um. Cucu zeidah a si tiah cun hika zawn ah hin a upa i a lungput cu a pakhatnak ah, "Keimah cu ka ding i keimah cu ka ṭha i keimah cu ka fel i ka tling i keimah," ti lungput, "Ka ṭha, ka ding, ka fel," timi amah ṭhatnak lawngte kha ai hmuh. Amah ṭhatnak lawngte ai hmuh i cu lawng si loin a nau cungah khatnak thinlung kha, thinlung chia a neihmi kha a lang. A sawmthumnak ah kan zoh, kan hmuh si ahcun, kan zoh si ahcun, cun a naupa huatnak thinlung kha ka zawn ah hin a lang. A tlun tikah ai lawmh lo cu a huat tinak si cu, a huat ruangah inn chung hmanh ah luh a duh lo si cu. Cu pinah a pa kha tlukin bia fakfak in a tinak kha a nau cungah a kha i a huat ruangah a si. Cu lawng si loin amah le amah, amah kha zei kan ti, a nau cung i a pa nih lawmhnak he thil a tuahmi cungah khan hnahchuahnak thinlung a nei ti kha hika zawn ah hin fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cun amah le amah kha zei kan ti lai, amah zawn lawng ai ruat, mah zawn lawng ruahnak thinlung a nei. A naupa cu a duh le va thi ko seh, va tlau ko seh, zei ti paoh in va si ko seh, kei na sinah a ummi hi zei caah dah cucu na ka tuahpiak ve lo, na tuah ding a si timi amah le amah, zei kan ti lai, mah zawn lawng ruahnak, mah lawnglawng i hmuhnak lungthin kha a nei ti kha hika zawn ah hin kan hmuh. Cucu minung lungput a si. Minung kan lungput te khi a si. Cu lungput cu khuazei ah dah kan hmuh khawh tiah cun Galati a ngan 5 chungah khan fiang tein kan hmuh khawh. Galati a ngan 5 a hme 19 in 21 chungah kan zoh tikah cu lungput cu a ṭha tein kan hmuh khawh, fiang tein, tling tein kan hmuh khawhmi a si. A pakhatnak ah zeidah a si tiah cun hika hin minung sining nih a tuah tawnmi cu a fiang ko ee a ti. A pakhatnak ah nu le pa sualnak te hna, minung sinak nih a tuah tawnmi cu nu le pa sualnak te hna, a thurhnawmmi te hna, cun a thurhnawmmi thil te hna, aa dawhcah lomi thil te hna, siasal biak te hna, doih le eih te hna hi an si. Pakhat le pakhat an i ral, an i do ee a ti. Cun ka zawn ah hin a vun peh rihmi cu zeidah a si tiah cun, an i hnahchuah a ti. Hi a upa nih a ngeihmi lungput, hnahchuahnak thinlung kha. Hi an i hnahchuah ee ti, an thin a hung ee a ti, a upa neihmi thinlung si cu, minung lungput. Anmah zawn cio lawng an i ruat ee ti, hi zong hi, hi upa nih a rak ngeihmi lungput, amah zawn lawng ai ruat. An i ṭhen, a nau he ṭhen duhnak thinlung a neihmi zong kha si. Cun ziar an in ngeih e ti, zu an ri, an au an khuang i, cu bantuk thil a dang tampi kha an tuah lengmang e ti. Pathian duh lomi thil tampi kha an tuah tinak kha hika zawn ah hin a langhter duhmi, a chim duhmi a si. Le hika hin Paul nih a van pehmi cu zeidah a si tiah cun, hmasa ah ralrin bia ka rak in chimh cang hna bantuk khan atu ah kan chimh ṭhan hna. Cu bantuk thil a tuahmi cu Pathian pennak an hmu lai lo e, a ti. Cu minung lungthin, minung nih a kenmi lungput a neimi cu Pathian pennak chung an lut kho lai lo e, a ti. A taktak ahcun kha vialte lungput neih tikah khin kan thinlung, kan nunnak ah hin ṭemṭawnnak lawngte a si. Pathian pennak, kan thih hnu pennak kha cu va ti rih hlah. Minung si chung hmanh ah hin chungkhar vanram, Khrihfa vanram ah kan lut kho lo hrimhrim. Kan thinlung ai nuam lo tikah atu i kan chimmi hnahchuahnak thinlung te hna neih, cucun thinhunnak le mah zawn lawng i ruahnak te hna, i remlonak te hna, ṭhatlonak kan tuah tikah khin a taktak ahcun ai nuammi kan lo nain, tlawmpal ahcun kanmah le kanmah kha a kan ṭemṭawn ko ti kha hika zawn ah hin chim ka duh. Cu bantuk thil a tuah lengmangmi hna cu minung lungput, minung sinak nih a nenhmi hna lungput kha a si. Khrihfa kan i ti cuahmah ko lio ah hin voi tampi ahcun Johan Thawngṭha a ngan 10:10 chung i kan ralpa Satan cu hrawh duh le thah duh ah a ra a timi kha nifatin te kan nunnak, hika kan bulletin te zongah khan ai ṭial kha. Hrawh duh le thah duh ah nifatin te kan nunnak ah hin kha bantuk Khrihfa ai ti ko cuahmahmi, ai ti komi, zumtu ai timi kan nunnak zongah hin kha bantuk minung sinak lungthin kha kan neihnak ca dingah hin kan ralpa Satan nih hin hrawh a kan timi, thah a kan timi, khi lungthin khi a kan pek peng ko ti kha hika zawn ah hin chim ka duh. Mah ruangah cun Pathian rianṭuantu ka si bu ah hin cu ka minung sinak lungthin nih cun ka nun hi a tei maw ti kha ka ruat, kai check lengmang e ka ti duhnak kha si. Minung kan si caah kan minung sinak nih a kan tei caan hi tampi a um. Sihmanhsehlaw cu kan minung sinak nih a kan tei caan ahcun Thiang Thlarau ṭhawnnak in cu minung sinak kha Thlarau theipar a timi thlarau theitlai, kan tlai hika Galati chung ṭhiamṭhiam ah 22 in a van pehmi kan tlai khawh thlarau theitlai, pakua kan tlai khawhnak ca dingah khan Pathian sinah thlacamnak in kan nun hi, zei kan ti lai, minung sinak in thlarau hruainak lei ah khan thlacamnak he i mer ṭhan lengmang, i sersiam ṭhan lengmang kan hauhnak hi a si ti kha hika zawn ah hin van nawlh ṭhan ka duh. Cun hi fapa upa deuhpa, fapa tlau i a upa i a thinlung kha 29 ah fiang tein kan van hmuh khawh. Keimah, keimah timi thinlung a ngeihnak, ka, ka, ka timi hika, hi 29 te ah hin voi nga tiang bak a chim. Amah le amah a lai bak ah ai chia i, amah zawn lawng ai ruat i, amah minung sinak, amah lawng usa ai peknak kha, hika zawn hin ka, ka, ka timi kha voi nga tiang bak a langhter. Zohhmanh, kum hi zat riangruang sal bantukin na rian ka ṭuan i, voikhat hmanh na nawl ngai loin ka um lo i, ka um bal lo ti. Zeidah na ka pek? Ka hawikom le he i nuamhnak caah meheh pakhat hmanh na ka pe lo. Amah lawnglawng kha self-centered, selfishness, amah self, amah lawng kha ai ruahnak, amah lawng kha pakhatnak ah ai chiahnak kha tampi hika zawn ah hin kan hmuh. Hi nih a langhtermi cu zeidah a si kan ti ahcun, fapa tlau pa i a upa i a lungput, amah i ai hmuh ning cu tunai ka chim bantuk khan amah ai hmuh ning ahcun a tling dihmi, keimah cu ka tling, miding ka si, mifel ka si. Ka nau cu misual a si. Ka nau cu misual tuk. A pa ro hmanh a la i, a duhmi paoh a va tuah i, vawlei nuamhnak ah a pum a va hman i, a orduh a va cuai i, a duhnak in phaisa vialte a va hman dih i, misual tuk a si ti lungput kha a neih. Amah cu mitling tuk ah ai hmu, a naupa cu misual tuk ah a hmuh ka ti lai. Amah cu mifel tuk ah ai hmu, miding tuk ah ai hmu, mitling ah ai hmu. Ka ding ko tiah ai ruat peng, self-righteousness. Amah cu ka ding, ka ṭha, ka fel, ka tling tiah ai hmu. Midang a hmuhnak kha a dik bak lo. Khakha minung sinak in kan hman tawnmi minung lungput cu a si ti kha hika zawn ah hin van nawlh ṭhan ka duh. Hihi Khrihfami tampi kan lungput zong a si ti hi chim ka duh. Zumtu ai timi hna kan lungput hi voi tampi ahcun a si ve. Hi lungput te hi khuazei ah dah kan hmuh tiah cun kan Baibal chungah fiang tein kan hmuh cang. Khuazei ah dah kan hmuh? Hika hin Johan Thawngṭha a ngan 8, 2 in 11 chung kan zoh tikah zeidah kan hmu tiah cun Farasi mi hna, phungbia cawnpiaktu hna nih a va cungin pa ai duhmi nu kha an tlaih i, Jesuh sinah an ratpi i, Jesuh sinah an timi cu, zohhmanh, an ti, hi a va cungin pa ai duhmi. Kannih Moses nih phungbia a kan cawnpiakmi ahcun, kannih phung ahcun hi bantuk hi cu lungin chilak in cheh ding a si. Nang zeitindah na ruah ve? An ti. Jesuh Khrih kha an hal cu. Misual nu a sualnak kha fiang tukin an hmuh. Lungin cheh in thi ding a si ti kha anmah nih an ruahmi si. Cu ruangah cun an tlaih i lungin chilak in cheh dingin an rak ratpimi a si Jesuh sinah. Asinain Jesuh kha sual an kawl duh zong a si, minung lungput a langhnak. Zeitindah nang na ruah ve? tiah an ti. Anmah cu kha tiangah khan an i ruahmi cu kannih cu kan ding, kan fel, kan ṭha, mitling kan si, an ti. An sualnak pakhat hmanh an i hmu lo. Mitling, miding, mifel bakah an i hmu. Kha minu i a sualnak lawnglawng kha an hmuh. A sual man cu thihtlak, lungin cheh in, chilak in cheh dingtlak tiangin sualnak a neimi ah an hmuh, an ruah. Cu ruangah Jesuh hmaiah an rak ratpi. Cu tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeitindah a ti? A kun i vawlei ah ca a ṭial i an hal chih lengmang tikah, zeitindah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ti hna? Nan lakah hin ahohmanh nih sualnak ka tuah bal lomi, ka tuah bal lo a timi nih chep hmasa u hi nu hi, a ti. Ahohmanh, zeitik hmanhah sualnak ka tuah bal lomi, ka tuah bal lo a timi, ka sual lo, ka tling, ka dik ko, keimah cu miding ka si a timi nih chep hmasa uh a van ti tikah cun, pakhat hnu pakhat in, pakhat hnu pakhat in, cu misual nu sual a puhtu cu an i zuk phiak, an i zuk phiak, an i zuk phiak i a donghnak ah cun minu lawng kha a tang e, a ti. Cu tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih zei a ti? Minu, ahohmanh lung in an cheptu ding cu an um lo maw? A ti. Phundang in kan chim ahcun, minu, sualnak a tuah bal lomi cu an um lo maw? Ka tling tiah ai ruatmi, ka ding tiah ai ruatmi, kei cu ka fel tiah ai ruatmi vialte, ka sual lo, ka ding ko tiah ai ruatmi vialte kha khoidah an si dih? An tling ne lo maw? Misual lawngte mah an si ko ne, an um ti lo maw ti khi si. Misual nu nih cun ahohmanh an um ti lo e, keimah lawng ka um e, ti. Hi nih a langhtermi cu, mitling pakhat hmanh kan um lo, Rom chung i a chimmi kha, miding ahohmanh kan um lo, mitling ahohmanh kan um lo, misual lawngte kan si timi kha fiang tein a lang. An minung sinak nih a khuh lio hna ahcun, keimah ka tling bik i, ka fel bik i, ka ding bik i, tiah a ding bik, a fel bik, a tling bik ah an i hmu i, misual nu Jesuh hmaiah an rak chuahpi. Sihmanhsehlaw, Jesuh Khrih nih ka tling bik a timi nih, sualnak ka tuah bal lo a timi nih chep hmasa uh a ti tikah, anmah le anmah kha an minung sinak, an sualnak, an tlin lonak an i hmuh tikah cun, pakhat hnu pakhat in an i zuk i, an tlau dih. Misual tiah sual an puhmi nu kha an kaltak dih ti kha hika zawn ah hin kan hmuhmi a si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeiti, midang sualnak hmuh hlanah kanmah kan sualnak kan i hmuh ding hi a kan cawnpiakmi a si. Midang sual kan puh hlanah, midang ṭhat lonak kan hmuh hlanah, midang tlin lonak kan hmuh hlanah, kanmah tlin lonak, kanmah sualnak, kanmah ṭhat lonak hi i hmuh hmasat ding hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu a si. Hika zawn ah hin Matthai a ngan 7, a hme 2 in 5 chungah kan rel tikah, kan Bawipa Jesuh Khrih nih tlangcung cawnpiaknak a pehmi ah khan zeidah a chim tiah cun, midang na sawi hna ning te khan Pathian nih an sawi lai i, midang cung i na hmanmi tahnak te kha Pathian nih na cungah a hman ve lai. Na mit chung i a ummi thingtan kha ruat ṭung loin, zeicahdah na unau mit chung i a ummi mithnawm te kha na zoh? Na mit chung i thingtan a um ko buin, zeitindah na unau cu, "Na mithnawm cu in cawihpiak ning," na ti ngam? Midepde hna, midepde pa, na mit chung i thingtan kha chuah hmasa law pei, na unau mithnawm cu fiang tein na hmuh lai i na cawihpiak khawh lai cu. Cu tikah Jesuh nih, "Kei zong nih sual kan phaw ve lo, va kal law, a sual bel va sual ti hlah," a timi kha hika zawn ah hin van pehchap ka duh. Jesuh Khrih nih a timi cu, "Nanmah mit chungah thingtanpi a um ko nain, zeitindah mi mit i mi hnawmte kha kan chuahpiak lai na ti khawh? Midepde hna," a ti. Farasi mi hna sinah, cawnpiaktu saya hna sinah, ka ding, ka fel, ka ṭha tiah aa ruatmi hna sinah. Cucaah cun nangmah na din lonak, nangmah na sualnak, nangmah na tlin lonak kha i hmu hmasa law, cu hnu ahcun midang sualnak, midang tlin lonak hi hmu te ti khi hika zawn ah hin a chim duhmi a si. Kanmah kan sualnak kan i hmuh hnu ahcun Jesuh Khrih nih a sual lio an tlaihmi nu sinah zeitindah a ti? "Kei zong nih sual kan phaw lo e. Va kal, a sual bel va sual ti hlah," a timi kha kan sualnak vialte kan i hmuh dih hnu ahcun Bawipa sinah, Bawipa hmaiah kan dir tikah Bawipa nih sual a kan phaw lo ti khi hika zawn ah hin van fianter le van nolh chih ka duhmi a si. Cun hika zawn ah van peh ṭhan ka duhmi cu hi fapa tlau pa, a upa i a lungput a pahnihnak kan hmuhmi cu tunai khan ka langhter cang i, cucu zeidah a si tiah cun a tampi a um nain tampi chim kai tim lo. Pahnih te lawng chim kai tim i, a pakhatnak kha cu ka ding, keimah ka ding ko tiah aa ruat i, amah le amah mitling ah aa ruahnak kha si. A pahnihnak cu hnahchuahnak lungput a neihmi te kha si. Hnahchuahnak lungput hi ṭih a nung tukmi a si ti kha hika zawn ah hin chim ka duh. Dictionary ah hnahchuahnak lungput hi ka zoh tikah zeitindah a ti tiah cun, sin of jealousy over the blessings and achievements of others a ti. Hnahchuahnak timi cu midang an tlinnak, midang an hlawh a tlinnak le midang an si khawhnak cung i midang thluachuah cung i, zei kan ti lai, hna va chuah, va zirh ngeih, i lawmhpi kho loin midang thluachuah an hmuhmi, midang hlawhtlinnak an hmuhmi, midang an ṭhatnak i lawmhpi kho lo i, "Ai, cubang te hna cu maw," hei ti, "Ai, kan ti khawh ve ko," hei ti bantuk. "Ai, cubang hna cu zei midang zong an nei cio ko," hei ti, va lawmhpi lo i, a sawi lei i va sawi in hna va chuah i zir va ngeihnak thinlung put hi ṭih a nung tukmi a si ti kha hika zawn ah hin van langhter ka duhmi si. Minung lungput lak i ṭih a nung tukmi, Pathian zong nih a huat tukmi, Pathian zong nih a fihmi lungput tiah hika zawn ah hin Baibal nih a kan cawnpiakmi kha, Phungthlukbia zong nih a chimmi kha chim ka duhmi cu si. Cucu Baibal chungah cu bantuk lungput a neimi hna cu zei bantuk dirhmun ah dah an dir i zei bantuk nih dah a tlunh hna timi kha pahnih tein van langhter ka duh. A pakhatnak ah cun Numbers 12nak ah khan 1 in 16 tiang kan zoh tikah zeidah kan hmuh tiah cun a tawinak in ka chim lai i Miriam, Moses a chuah lioah ralṭha ngai in Pathian nih a hman vemi nu, ngakchia nu te kha Pathian nih a hman i Moses thu Faro fanu nih aa lak tikah siangpahrang nu sinah sal sinak ruat loin, ka thi kho ti zong ruat loin, siangpahrang nu sinah nau cawngtu ding kan kawlpiak lai ti a nu kha a cawngtu dingah a va fialpiakmi nu, Miriam. Luatnak an hmuh tikah hi saltannak chungin an luat tikah khuangte i tumin Pathian sinah thangṭhatnak he, lamnak he a hruaitu mi, a hruaitu hna nu kha Pathian aa bochan vemi nu a si ko nain, cu Miriam cu Moses a u, a chuahpi a nau bak, Pathian nih a chawnh i direct in Pathian he pehtlaihnak an neihmi a hmuh tikah, Aaron le a upa Aaron he zeidah a cungah a cang tiah cun, Moses a cungah hnahchuahnak thinlung an nei i, Pathian nih direct in a pehtlaih i, Pathian nih bia a ruah lengmangmi a cung i thinlung an putnak kha Bawipa nih a hmuh. Pathian nih Miriam le Aaron nih Moses an hnahchuahnak thinlung kha a hmuh tikah a auh hna. Tonnak thlam ah ramlak ah an um lioah, Khanaan an luh khawh hlan ah ramlak i an um lioah khan a auh hna. "Ra u," a ti, "Tonnak thlam ah ra u," a ti hna. A bia ning tein ka chim lai lo, tuanbia bantukin ka chim lai. Zeicah ah dah Moses cu ka dawt bikmi, thinlung a nem bikmi a si? Hlan lio ahcun profet sinin bia ka chim i mipi sinah bia an chim. Sihmanhsehlaw Moses cu mi thinlung nem bikmi a si i, amah he hmaiton tein bia ka ruahmi hi a cungah hi bantuk thinlung nan neih, a ti. Pathian thinhunnak kha Miriam cungah a tlung i, zeidah cang? Pathian nih minmei tawm in a kaltak ding hna ah Miriam a cungah cun thinghmuihma a tlung. A vun kha a rang dih, thinghmui nih a tlunh tikah Aaron nih Moses sinah, "Ka bawipa, rak kan ngaithiam, Pathian sinah rak kan nawlpiak ko," a ti. "Rak kan ngaithiam," a ti. Moses nih Pathian sinah a nawl ṭhan tikah, "Bawipa, ngaithiam hna," tiah an sualnak kha a ngaihthiam a hal tikah Pathian nih, "Hiti menmen in cun ngaihthiam awk an tlak lo," a ti. Thinghmuihma cu hau lengah chuah a hau, lengah va chuak seh, a ti. Miriam cu hau lengah va chuak seh, a ti. Cu a thian lonak, a thinghmuihma sinak kha lengah va chuak seh law, hi vei ah hawi um lonak ah khan va um seh, a ti. Thinghmuihma cu, cu chan lio ah thinghmuihma in a zawmi hna cu hawi sinah um khawh a si lo, hawi sinah ṭhutdir khawh a si lo, ei khawh zong a si lo, hau lengah chuah a si, hawi he i pong khawh a si lo. Miriam zong kha chuak seh, a ti. Chuah sawsawh hmanh si lo, zarh khat va um seh law lengah amah a te lawngin, cu hnuah cun a pa nih a hmaiah a cil chak seh a ti. Chiatserh a si cu, pa le nih, hringtu pa nih a hmai i cil chak timi cu a pa nih chiatserh ti bantuk khi a si. A pa nih a hmaiah a cil chak seh law cu hnu lawngah hawi sinah a ra kho lai e. Cu Miriam leng i a um chung vialte cu Israel mi hna an i thawn kho lo. Khanaan lei panh in an kal kho lo. Miriam an hngak. Zarh khat a tlin hnuah Miriam cu a pa nih a hmaiah a cil a chak hnu lawngah cu a thinghmuihma cun a dam ti kha hika zawn ah hin kan hmuh. Hnahchuahnak thinlung hi ṭih a nung tuk. Minung sinak in mi thluachuah, mi ṭhatnak kan lawmhpi khawh hna lo zongah hnahchuahnak thinlung hi cu neih lo hi a biapi tuk ti kha chim ka duh. A pahnihnak ah Genesis a ngan 4 chungah kan hmuhmi, kan theih lengmangmi tuanbia sarih. Genesis a ngan 4, a hme 1 in 6 chung, 16 tiang kan rel tikah kan hmuhmi cu Kain le Abel tuanbia kan hmuh. Abraham le, sorry, Adam le Evi nih an hrinmi hna fapa pahnih. Abraham le Evi nih fapa an hrin hmasat bikmi cu Kain a si i a pahnihnak cu Abel a si. Cu fapa pahnih cu, Abel cu tucawng a si i saṭil a khalmi a si i, Kain cu lo a thlaumi pa a si i, a lo thlawhmi chungin a hmuhmi a van i ken i, Pathian a pek, a theitlai hmasa kha Pathian a pek. Cun Abel nih cun amah a zuatmi chung tein a saṭil te kha a thah hna i a ṭha bikmi kha a thah i a sa ṭhat biknak kha Pathian sinah a pek e a ti. Cu tikah cun zeidah a cang? Pathian nih Abel a raithawinak a cohlan. Hika zawn ah hin mi tampi nih sathi sa in thawinak a tuah ruangah a cohlan tiah an ti ko nain hika zawn ah hin kan hmuhmi cu zeidah a si tiah cun a sa le a lo tlai ruangah a si lo, an thinlung put kha a si ti hi fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Pathian bia ṭha tein kan rel ahcun hika hin fiang tein kan hmuh. Abel nih cun a laksawng cu a thinlung, a lungput ṭha te he Pathian sinah a pek. Sihmanhsehlaw Kain a thinlung put kha Pathian nih a cohlan lomi cu a rak si. Le cu lungput a cohlan lo tikah, a lungput a ṭhat lonak cu khuazei ah dah a van langh chinchin tiah cun, zei ruangah dah kei ka ta cu na cohlan lo, Abel ta cu na cohlan a ti cu mu. Cu hnuah Abel cu lo ah kal u sih a ti i, lo ah an va kal i, cu ahcun a naupa cu a thah. A thah hnuah Pathian nih, "Kain, khuazei ah dah na nau um?" a ti. Kain a bia hi ngai hmanh u. A mak ngaimi cu, ka thei lo sawsawh zong a ti, a si lo. Ka thah ti zong ai vun khan duh lo, a timi cu, "Ka nau congtu ah maw na ka rel?" ti, Pathian daw bia a hal cu. ning hngal takin, "Ka nau congtu ah maw na ka rel?" ti. Cu hnuah cun Pathian nih dan a tat tikah zeitindah a ti tiah cun, dan a tat i cu a dantatnak ah cun, "Na dantatmi hi a fak tuk," a ti rih. Kain lungput kha minung lungput bak si cu. "Na dantatmi hi a fak tuk, hi nak cun thi ning," a ti. Pathian nih thih a senh lo. "Khuazei na kalnak hmanh ah aho hmanh nih an in that kho lo," a ti. Thah kho lo dingin dan a tat chih. Cu hnuah cun Kain cu khuazei ah dah a um tiah cun vahvaihnak ram timi ah khan a va um e a ti. A umnak ram cu vahvaihnak ram ti si. Pathian dantatnak a cungah a tlung. Zei ruangah? A thinlung put kha, minung lungput a neihmi kha, khakha Pathian nih a duh lomi a si. A nau Abel cungah hnahchuahnak thinlung a nei i, cu hnahchuahnak thinlung nih cun lainawnnak tiang kha a kalpi, a chuahter i, lai a nawn pinah khan Pathian a duh lomi, Pathian dohnak lungput tiang kha a nei i, Pathian nih dan a tatmi zong, "Aw Bawipa, ka sual a si le rak ka ngaithiam," ti zong a ti bak ve lo. Bawipa kha a el chih ṭualmal ko. Cu minung lungput cu Bawipa nih a duh lo tukmi si. Cucaah dawtmi u le nau hna, tuchun caan ah minung lungput in Khrihfa kan sinak lamthluan ah hin, Pathian rian kan ṭuannak lamthluan ah hin, zumtu kan sinak lamthluan ah hin, minung lungput nih kan ralpa Satan ruangah minung lungput nih kan nun hi vun deng lengmang hmanh sehlaw, keimah ka tling bik, keimah ka si bik, keimah ka thiam, keimah ka ding ti keimah lungput hi nei sawh loin, cun mi thluachuah hi kan lawmhpi khawh lo zongah hnahchuahnak thinlung hi nei hin lo tein kar kan hlan ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si ti kha vun chim ka duh. Cu lawng si loin vun chap ka duhmi cu Khrihfa kan nun lamthluan ah hin a kan duhpiak bikmi cu pa lungput hi kan neih ding zong hi a kan duhpiakmi a si ti kha chim ka duh. Cu pa, a pa nih fapa tlaupa le a upa i hringtu a pa nih a neihmi lungput cu zeidah a si tiah cun, hika zawn ah hin a pa lungput cu kan hmuh khawhmi cu zeidah a si tiah cun, a pakhatnak ah dawtnak, duhdawtnak, love. A pahnihnak ah patience, lungsaunak, i ngol lo tein a fapa a hngah pengnak lungsaunak kha, a fapa cung i a dawtnak thinlung. Cun amah a do i hngal ngaiin a chawn ko nain a fa upa u cung zongah a dawtnak a pel lomi pa lungput, dawtnak thinlung. A pahnihnak ah a sin in a zammi a ro zong a lak i a thi ah a hmumi pa, a fapa cungah lungsaunak a neihmi lungput. Lungsau tein a hngah peng i ngol lo tein a hngah pengnak lungput kha hika zawn ah hin a pa lungput ah kan hmuh. A pathumnak ah cun long suffering a ti i harnak saupi temtuar lengmang in a ing ko nain cu a lungsaunak, a harnak cu lungsau tein, a temtuarnak cu lungsau tein a kalpi khawhmi khakha hika zawn ah hin in khawhnak, tuar khawhnak lungput kha kan hmuh. A palinak ah cun kindness, zaangfahnak thinlung. Zaangfahnak thinlung, a fale cung i zaangfahnak thinlung a neihmi kha kan hmuh khawh. Faithfulness, zumh awk tlakmi sinak lungput kha hika zawn ah hin kan hmuh. Gentleness, nunnemnak lungput hi a pa lungput ah kan hmuh i, a paruknak, a donghnak, a pariatnak ah cun self control. A fapa nih khatluk in a hrin ciami a fapa nih zeiti hmanh in ti ko seh, bia fakfak in ti ko hmanh sehlaw, a fapa nih a duhmi kha ai lak i kaltak ko hmanh sehlaw, amah le mah cu a thinlung kha ai control khawh i, dawtnak te he a fale cungah hi vialte lungput a neihmi hi nihin ni zumtu hna kan lungput a si ding hi, hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si ti kha hika zawn ah hin chim ka duh. Kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih hi tahchunhnak bianabia hi, hi fapa tlaupa bianabia hi a kan chimhmi hi, hi vialte lungput, minung sinak lungput hi kaltak in pa sinak lungput hi zumtu hna nih kan neih awk ca dingah a kan cawnpiakmi a si ti kha tuchun caan zongah chim ka duh i, cu lungput kan neih khawh nakhnga ca dingah cun Bawipa nih pumpak pakhat cio kan caah a thar in tuchun kan chimmi hi thluachuahnak kan pekpiak ko seh.